बिना के। ये नोट लाइट पकड़ के। तो भाई बहनों, जोरदार ताली हो जाए सभी मामा के, यहाँ पर कुछ दान पुण्य करने के लिए। Dank je wel मामा लोग, ऐसे आप लोग सेवा करते रहे, हम लोग डॉलर लेते रहे, आप लोग का जेब भी बड़का रहे, हम लोग का जेब भी आवते छोटा रहे। तो मैंने सुना है कि यहाँ पर नाना है, special जम्बो जेट से अभी हाल ही हाल ही कल आए। तो गुजारिश है अब नाना, प्यारे प्यारा नाना के इस तरफ आने के। तो अपना कमाल दिखाने वाला है बेचारा। एक दल साजत दुल्हा के नाना। जोरदार ताली हो जाए प्यारे प्यारे नाना के लिए दोस्तों, भाई बहनों। हे, वो थे। हम तो सच्ची कुछ नहीं जाना चाहिए। अरे, ये तो ममुआ से भी बात। एक दल साजत दुल्हा के नाना। मसनमो तो ऐसे ना करत रहे। अबे हम यही संगत करब। एक डाल सजे, हाँ, दुल्हा के नाना जिनकर लागी बियाह। तो गाना YouTube। जोरदार ताली हो जाए प्यारे प्यारे नाना के लिए दोस्तों, भाई बहनों, धन्यवाद नाना।